Chini video no naithokjak baikha, comment khai sadi, video chajak khe like, share, comment khaidi. Hwnkhe chini mo video no naithokjak baikhe subscribe khe ridi. Hwnkhe chwng bo norok bagwi aswk kosto kosto khe tisai tongo, mwnwi kothok khaiye. Chwngno kisa support khaidi, chwngno kisa tuke kari ridi. Chwng aswkno naio, aswkno chini o video no naithokjak baikhe dara baisa comment khai sadi, hambai. O, koi duma kisa khani gare. O, leng sukha, duma ma nungya. Ako, ana asuk ade. Asuk, asuk, amora house asuk nan than kai. Ako. Mo ani bo duma paji geta uskango cherai rong kwcharna hino bo borok bo bazar thang selok kha hwnkhe kwchar manliya. Oh, nwngo ko kang si tong suo. Abai ni nogo phaio. Mama nungno hinwi baisa suk phano. Eh, baksa ano oro bo duma baisa tong sio. Chwrai rok bazar thangphuru kwchar ano hima pok pok thango. Mo maksa bo dukan thangjaya balok sukha. Abono o baisa tongmano no ang nahai phaiyano sugini nukbaiyano ta. Rok tonghi basai. Nang si kang kara gari. Ai, maise khache phansi tongmani kwi angkhai. Duma ma nungya hwnkhai ang maise okhuya hai thango. Oh, abi mai chamang chamang se ma phaju bukhuk munamu hini ni noro. Angkhai, angkhai atingo chwrai rok bo hinjago, tamo aswk duma nwng hinwi. Hwnkhe nwngya bo tongmaya bole, maisa khai. Ultiya se angkhai bukhuk munamu hinjago. Nwng nong le motom, mono, motom bo si hinjak na. Am busuk muna se ma, mai chabai kha angkhai ni nor si khapruma phaikha. Nwngna musuk mani musuk khai nwng kangkha. Mo sarigo khai 20 taka ni swk kwcharnani, abo duma ka hamya uskang khe yogo duma. Hwnkhe abo mutia bwlai kisa rina nango. Ani bo salsa, ate gongkha chwrai rokno kwcharmani. Bukung tei ba bukung bakung yok bai khe. Bikoi nwng waisa nwng nai sidi. Da gam tadi khe basa. Tamui mai chakha samung. Ang deng ei chwrai rok, thepung kisa sokrang song ribani, abono chakha, mai mui chaliya. Oh, sinano kai den ta se, bikhumu athuki ri. Ang khe basa, chwrai rokno mui kothok chanani, sal sanda ge, borok bo songdi hinkai selejak baiyano bwla. Ang tino. Mo bihik kwrwijak, ang, ang. Mo bahamjwk rokno da, san, san. Je chana muchungma si sanjakya. Hwnkhe base mai tei thang sidi boni. Oi, borok mai mui, mai chaliya koi. Sinangna phayo ang, mai mui yakho. Base tongde, ano rok tuksa tongma nwng le ne, di boro. Akon, tong siwano. Nwng narok hwnkha ang kisa luk tongo. Aw, akon ni basui, ngan bahamjwk songna, mami songdi hin kisa sana do. Aw, aro ba. Aswk tongo na. Chomna kisa chom siri doti. Chom ani chom ani. Mo buri se biar thangse. O, buri se. O, buri se. Beng khamai kha se. Nogo borok phai phai khe dai. Bwrwi sa. Tamo. Tamwi songna hin tongsa di bara. Abono tam songjono saimya ko. Iko ni yong bwrwi phaio. Ko amono tok suro phang na hai sardi do. Kisa khaja borok phaio, tam chanani tabuk ramo kwrwi, tokti rok, mo dal no phuisai ma sao. Oi mwnai, nino bahamjwk okra khe nukjak phaiya, nino bahamjwk kusu khe tangwi nukjak phaiya sa, tang nok bisingo mang habwi tongni yong bwrwi, ai ani yong bwrwi phaikha hinwi phansi nai phiya bwle. Mo akong o base. Akhai bihik bo kwrwi, bo chuwak rwno phaikha, mai khursanai bo kwrwi, naikini khainai bo kwrwi. Mo bahamjwk songno bo sana lachio mai khoi rwphaidi hinwi. Abono ta bwrwi tongna bo ya, songsar khainai bo ya, bo bura lai thangkha. Hwnkhe nwng songsar khaina da? Hwnkhe ang bwrwi masa nai rwgano. Borok songsar khai tongna hinwi se bura rok bo. Tamo wngna tongsa bwrwi ba. Ayango wngkha para hachang kuchugo sina aro tong bwla para kwcham rogo. Ati phano ang ani bwsala songbai hinjakna kirio, saichung tongsini. Saichung chwrai phuruno chwrairokno pusi tubaikha bwla. Bihik songno tei nangliya aswk. Twi mwnai chomna khai chomsidi, ang bo thana lewo. Chakhinik chwng mungka thuta nwnglaiya nwng. Abe duma nwngnani hinwi phaima se oro swkang khe tong tong khe chomna khe chomsidi, chakhini sukhunu nangya. A bwrwisa kusu. Nini yong, nini yong bwrwi bai eko kisa kok sapaigari, nwng bai malaina muchungjago. Kok sapaigari kisa. Bono nini bahamjwk kusu. Ni basai kaijak phuru tom tom no mu. Hingke basai, norok kisa kok sai tongdi, kisa chuwak som rigina khu. Oh, yong bwrwi, nini para khe biyango sa? Oh, ani para jang oro. Oh, nini bubasai okra bai khe norok wa walailai, mangwi songphuru rok kok da banglai? Bangya. Amtwi bui bai walaikha hwnkhe ni lakha cha tongdi, kutukdi. Haino si nwng bwrwi kaham. Nini baba songno kon da khai yong bwrwi? Kono khaiya. Oh. Mo wakhung karang sang bai yong bwrwi. Ba mo mala rok koto koto. Tamni nini basi khai kisa gundi hai kechen tas ta tongdi. Oi kutukdi. Amswk manwi rok ta songdi yong bwrwi, kam rok ta khaidi, thapa rogo haino se bwrwi kaham. Oro khe chuchai rok kwlai thangnai, eko nini yong chwla khe ano manwi rok se songriya. Eko ani chuchai se kwlaiya. Ani bwsa kuphur haino se somsai thangnai. Amswk kam ta khaidi thapa rogo. Hor kuthuk manjak hwnkhe somsai thangwiya ta. Satung rogo ta nokhordi. Nwkra bo biyang thang tongwi kha? Ang phaikha hwnkhe maya le khaio, nwkra bo chuwak rok khanio. Oh, yong bwrwi kwtal ba aswk saimano ang thangna. Saimano no aste aste. Borok tei rok wng tong twrwng satwng giring giring. O bwrwisa, mui rwphaisi de. Ko aro kisa khibi hina khe nini swkang mui si songdi, ako hi sombai tongdi. Ang sombai tam nwnglai si wanta. Ma, moni bahanjwk tamswk korok dang dang buluk. O som rok bai, o som simi si khitari phaio. Mui le ridi phaiya. Atwngni basai ang atwngni ma tongo. Bo ang bai khe uaisa yak bului si nokhola tikhlai si tang rwnai. Ang le amtwi khe tong maya. Ang bai khe basai. Wngkha ang paikha ta. Wngkha ang mai muchaliya, ang thas thangsinani. Ang bai ko mo gas ko ni. Nugui no ang kirikha. Nwng bahai si de. Nohok saka phalisinai. Nwng o horo tongwi kosto manthoka. Ma, ma bang bwrwi swk totin da nung ba kwlai kha hino. Ma, ma, o bwrwi swk toti ba ano. Kosto wngjagwino. Phaikhe, phaikhe hwnkhe ta. Uma, ang khosai bo phuya ko, bwkhwnai bo phuya ko, ang tak thwina muchung. Ang phaya ko, bwrwi swk toti. Uma, Shillongni bura dilino, borok tuwi, nogo bathi kwrwi. Dilino, nogo borok tuwi chuwak khanio. Ang mang sakhi ma songchario. Bejal wngsuka. Ba kisa kisa songcharna tamo wngjakha sa, bwkhwrang masa no bura no chari maya. Omor sa nwng songwi masa ri, nwng phano songsar da mano no. Bwkhe hor kudung kudung manu chusa rok hai kosom wng tongkha pula ha. Nwng thani song masa ridi, nwng songwi songwi chari di nwng. O kusu kaisa chaya. Songwi riya. Ya, mui bwkhani ani kok thumwi tong le. Nai mai khai tongna bai da buya bai. Khna de, nwng phano radi nai kaya khai ka de, alga nokor chari de. Hingke ang chari maya, ang khai songmung na tongsina ne. Khna khai khna de. Go phiya. Ang mo khunu bai khe khnakha. Aya khnakha, sikha guli guli. Mo tonga de. Nwng phano alga nokor sari de, sa chungno. Bwrwini sigang ang nasi sungma ya kho yati nganyo. Mo bwrwini ang maya khai tongma bai ta. Bote bwswmwng khato wasin supangni. Borong ya bwrwi bo. Bwrwi sajak maya.